Byen bonjou tout moun, oubyen byen bonswa tout moun. An ka di zòt osi mèsi, mèsi pou kouté a zòt. Ban mwen nouvèl a zòt. Sa pé alé jòdi-la? Bondyé fè nou gras, sé sa menm. Lafanmi, toujou gadé èspwa an sila ki sé sèl èspérans-la, Jézi Kris. Pa tini dé, pa tini twa, tini on sèl. Alòs, annou fè on sèl osi évè'y. Kèlkanswa la ou yé, kèlkanswa sa ou ka viv, fòs é kouraj, tyenbé rèd, Jézi bon. Bondyé bon. Bondyé pèmèt kè jòdi-la zyé an mwen ouvè, an ka di'y mèsi. Jòdi jou nou mawdi 13 sèktanm 2022. Tit a lèson-la sé Laprèsman pou kouté. É paragraf maké la, i ka di nou: an lavérité, an lavérité, si grenn fwoman-la ki ka tonbé an latè-la pa mò, i ka rèsté tousèl. Mé si ou vwè kè i mò, i ké pòté on pakèt fwi. Jan 12, vèsé 24, vèsyon Lwi Sègon la. É anfwa menm nou ka kontinyé fè nanm an nou rèspiré. Wi, Papa, adan lèson 12 la sa ki sé mò kon grenn-la ka mò, ou ja fè nou konprann kè fò nou kouté lè ou vwè kè nou adan sèvis-la. É sa, sété dimanch. Lendi, nou palé dè mò avan dè konnèt volonté a Bondyé. Sété on bon mòso osi. É jòdla, nou ka vwè laprèsman pou kouté. É wi, pa ni pon dout si sa, volonté a'w sé kè nou kouté'w. Kè nou tini anvi-lasa dè kouté'w. Mé pou kouté'w, fo déja kè nou ka tann vou. Èskè nou pa ka bouché zòrèy an nou? Sé kèsyon-la kè an ka pozé mwen. Oben èskè nou ka fè sila ki pa ka tann ayen menm, ki pa ka tann mach menm? Mé wi, Bondyé, ou tini afè avè tout kalité moun, é chak moun lib dè fè sa kè i vé. Kouté'w oben pa kouté'w, mé ou toujou di nou kè ou mèt douvan an nou lavi-la é lanmò-la, é kè ou ka mandé nou chwazi lavi-la pou nou sa viv, é lavi-la, ki moun kè i yé si a pa dòt ki vou? Mèsi pou tou sa ou ka di nou, é kè si nou poko janmen kouté'w, an ka kwè kè i ja lè pou kè nou kouté'w. Paskè si nou pa kouté'w, sa ké kouté nou chè. Kè nou tini fwa an sa kè ou ka di, é kè nou kouté'w, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Sényè-la vini é i touvé'y la. I hélé kon i fè chak fwa, pa twa fwa: Samyèl, Samyèl! Samyèl réponn: Palé, mwen, sèvitè a'w, an ka kouté'w. Sé 1 Samyèl 3, vèsé 10 la. Èskè sa ja rivé zòt dè tann ti vwa a Sentèspri-la é dè fè konsi kè ou pa tann sa kè i té ka di? Ayen pa maché kon i fo. Tout biten alé an travè. É zòt ka di zòt pli ta: A, o non, pouki an pa kouté'y? Poukisa an pa kouté'y? 1 Samyèl ka rakonté nou listwa a on vyé nonm é dè sé dé mové gason a'y la ki pa té kouté Sényè-la, é on tou piti gason ki, li, kouté Sényè-la. Bondyé bay dé avèti o séryé menm, é malgré sa, sila ki té dwètèt chanjé jan kè yo ka aji, yo pa fè'y. Alòs, zòt ké li istwa-la adan 1 Samyèl 2, vèsé 12, jiska 1 Samyèl 3, vèsé 18. É adan'y, ki diférans nèt la kè zòt ka twouvé la, parapòt a sé sila ki ka kouté Bondyé é sila ki pa ka kouté'y? Alòs, li pasaj-lasa, mé mwen, an kay ba zòt, kon yo ka di, dékatman-la a sa kay tini adan'y. Adan pasaj-lasa, nou ka aprann kè sé gason a Éli la, sété dé voryen, é kè yo pa té konnèt Létènèl. Lè ou vwè kè sakrifis té ka fèt, yo té ka volé vyann. Tou sa kè fouchèt a yo té ka pran, sété pou yo. Yo pa té ka atann lòd a pon moun ki té ka vin ofè sakrifis, yo té ka pran pa fòs. Ann, madanm a Èlkana, ki té ka kontinyé bay sakrifis chak lanné pou Létènèl, trapé twa gason é dé tifi pou ranplasé Samyèl kè i prété pou twouvé'y o sèvis a Létènèl. An ké mandé zòt dè vwè istwa-la dèpi 1 Samyèl 1, é zòt ké konprann myé. Pou sa ki dè Éli, i fin pa sav sa sé gason a li la té ka fè, é i di yo kè sa pa té byen menm, dè arèsté sa. Mé sé mésyé pa té ka kouté'y, dèpi lontan, kon yo ka di, yo pa té ka tann mach. Yo ka di nou kè on nonm a Bondyé vin avèti Éli dè sa ki ké rivé sé gason a'y la. A pa yonn adan yo, tou sé rèstan a manm a fanmi-la ké mò. Pé ké tini moun ki ké ni tan vini vyé adan fanmi-lasa. É Létènèl ké nonmé on dòt prèt ki ké fidèl, é tout rèstan a fanmi-la ké vin prézanté yo douvan li, ka mandé lajan é on mòso pen, ka di, fè nou antré prèt pou kè nou tini mòso pen pou manjé. Kon di fèt, Samyèl twouvé-y o sèvis a Létènèl douvan Éli. Tann vwa a Létènèl sa té ra an tan-lasa, é vizyon kè i té ka bay osi. É nou ka vwè kijan kè Létènèl ka hélé Samyèl twa fwa on jou swa. É kijan pa twa fwa kè i kouri owa Éli pou di, mi mwen, ou kriyé mwen? Alòskè sé Létènèl ki hélé-y. Sé kè Samyèl té jenn, i pa té ko konnèt Létènèl, i pa té ko jan tann Létènèl palé ba-y. Éli konprann sa. É Éli di-y, ay kouché-w, é si yo ka kriyé-w, réponn, Étènèl, palé, sèvitè a-w ka kouté-w. É sé sa ki fèt. Létènèl vin owa a li é i kriyé-y kon sé lézòt fwa-la. É la, Samyèl réponn, palé, paskè sèvitè a-w ka kouté-w. É sé konsa kè Létènèl aprann Samyèl tout krim a sé gason a Éli la, é sa kè i ka rézèvé tout fanmi-la. Krim-lasa, i pé ké padonné-y menm. Apré kè i rakonté Samyèl istwa-lasa, sa ki ké rivé la, Samyèl twouvé-y pè. Kijan dèmen maten i kay rakonté Éli sa? É lè landèmen maten, é wi, Éli mandé-y ka Létènèl di. Mé Éli di-y dè pa kaché-y ayen. Bondyé ké pini-y si i kaché-y mwens ti biten. Alòs, i rakonté Éli sa ki ké rivé sé gason a-y la. É Éli di, i sé Létènèl, kè i fè sa ki ka sanm sa ki bon pou li. É wi, sé gason a Éli la té tini dòt zafè an tèt a yo, é plan a Bondyé pa té adan-y. É menm lè ou vwè kè Éli, apré kè i tann sa kè Bondyé té vé, i palé ba sé gason a-y la, i pa fè ayen dòt kè jis palé ba yo. Sa té ka parèt klè kè sé gason a Éli lasa pa té paré a soumèt tout jan kè yo té ka viv la, ka fè volonté a Bondyé. Diférans-la té nèt épi Samyèl. Prédikatè-la, Charles Stanley, ka di konben sa ésansyèl dè tini on lèspri ouvè pou vwa a Bondyé adan sa kè i hélé pasé andéwò, an fransé, passer neutre. I ka déklaré, Sentèspri-la pa ka palé jis pou transmèt sé enfòmasyon-la. I ka palé pou obtyenn on répons. I ka atann on répons. I sav kè lè ou vwè pwogram an nou ka woutyenn on gran pati a latansyon an nou, kè sé ké on pèd tan dè fè on pwopozisyon ki a lopozé. É adan sé ka-lasa, souvaman, i pa ka palé. I ka atann kè nou asé andéwò pou kè nou pé tann é kè finalman nou ka rivé kouté. Sa tiré dè liv a Charles Stanley, The Wonderful Spirit-Filled Life, ki vé di La vie merveilleuse remplie de l'Esprit. Bèl lavi-la, lè ou vwè i plen épi Lèspri-la. Sé sa nou pé, konsa nou pé tradui an kréyòl. Sa sòti a Nashville, Tennessee, Thomas Nelson Publisher, 1992, paj 179 jiska paj 180 la. É dapré zòt, ka Stanley té vé di lè ou vwè i ka di, twouvé nou asé andéwò pou kè nou rivé a tann li é pou kè nou rivé finalman a kouté-y? Ka zòt dwètèt mèt an plas adan lavi a zòt la, pou kè zòt twouvé zòt plis paré a kouté vwa a Bondyé é kiltivé volonté dè kouté-y lè ou vwè i ka ban nou on dirèksyon pou pran? É sé vré sa, onlo fwa i ka di nou fè tèl biten, mé nou kay fè sa i pa mandé nou fè. Nou ka fè kontrè-la, nou ka fè opozé-la, é sé sa kè nou vwè adan lèson-la. É wi, nou bout pou jòdi-la, é nou kay priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou sa kè ou aprann nou jòdi-la. An ka kwè pa ni gran zafè a di ankò. Si nou konprann, sé jis kouté nou ni a kouté sa kè ou ka di nou. Kè nou ka twouvé nou kon piti timoun ki ka obéyi, menm lè ou vwè kè nou gran, paskè nou tout piti douvan a vou. Asiré pa pétèt ou sé on papa lanmou ki vé ban nou èspérans-la é on vi ki méyè, menm adan difikilté an nou, nou ka vwè men a-w, nou ka santi men a-w, é nou ka konprann kè ou a la mannèv. Èvè-w kòm chofè, nou asiré tou risk. Annou pa woté sa pou asiré nou o tyè, kon yo ka di, rèsté an tou risk èvè Bondyé. É pé tini pon kosyon a péyé, i ja péyé tout biten-la. Mèsi Papa, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.